Bonzour mo bann frer, mo bann ser, Morisien, Morisienn. Nou kontign nou seminnman ankor, nou ena enn long semin pou ale ziska lafin di konfinnman. E nou kontign nou refleksion lor lapel ki Bondie ena pou sakenn dantre nou. E yer nou koumans enn refleksion lor lakestion ki manier Bondie ankor pe koz ar nou azordi, dan sa tan modern la. Me avan nou al pli lwin, nou met nou an prezans Bondie kom dabitid e nou demann li so benediksion lor sakenn dantre nou. Segner Bondie, nou Papa, to finn kre nou a ton imaz, to resanblans. To konn sakenn dantre nou e to touzour an kominikasion avek nou. Parski to enn Die damour, to anvi kominik avek nou, to anvi koz avek nou. To pa ouvle ki nou santi nou tousel, to ouvle ki nou santi vremem to prezans. E pa sinpleman enn prezans silansie, me enn prezans aktif dan nou lavi. Me le problem se ki parfwa nou napa konn rekonet to lavwa, nou pa kone kan to pe koz ar nou. E letan to pe koz ar nou, parfwa nou pa arive diserne ki se to lavwa ki nou pe tande, ki pe invit nou pou fer kelke soz, pou amenn plis damour, plis de rekonsiliasion, plis de konpasion, plis de mizerikord, la kot nou ete, parmi to bann zanfan ki to finn kre a ton imaz e ta resanblans. Ouver nou lizie, ouver nou zorey, ouver nou leker pou nou kapav et atantif a twa, Segner, ki pe mars avek nou. Fer nou konpran ki, spesialman dan sa period de konfinnman, dan sa period kot Covid-19 pa ankor larg nou, nou ankor touzour sou so lanpriz, fer nou konpran ki to pe dir sakenn dantre nou la, e ki nou ekout seki to pe dir nou, sirtou an seki konsern lasolidarite anver lezin e lezot, an seki konsern lakseptasion dezin e dezot, latolerans dezin e dezot, e lapridans ki sakenn nou bizin ena par rapor ozin e ozot. E fer nou osi antann lapel ki to pe donn nou a plis de responsabilite e plis de solidarite antre nou. Mersi, Segner, pou to prezans parmi nou. Mersi pou lasirans ki to donn nou, ki nou pou sorti dan lakriz la osi rapidman ki posib. E nou fer twa konfians, tou nou lesperans li dan twa. Amen. Dan nou refleksion yer par rapor a eski Bondie ankor koz ar nou azordi, nou finn trouve ki ena enn mwayin kot li koz ar nou, se atraver seki Legliz invit nou tou pou fer, individielman oubien an kominote, ou an fami, se Lectio Divina. E nou finn trouve ki Lectio Divina ena sink letap ki nou swiv. Premie etap se Lectio, nou lir le text biblik ki nou finn swazir. Deziem etap se Meditatio, nou medit lor la, meditasion. Trwaziem etap se Oratio, Oratio nou priye lor text la. Katriem etap se Kontanplasion, Kontanplasion nou kontanple Bondie atraver sa text la, san okenn parol esanze, san okenn refleksion a fer, me nou la, nou zisteman pe kontanple li dan so parol. Epi sinkiem, se met an pratik seki nou finn dekouver, se Operatio, setadir aksion. E azordi nou pou esey reflesir, get enn kou, si pa ena lezot mwayin, ena lezot manier ki Bondie pe koz ar nou. Parey kouma li finn koz avek bann profet dan lepase, li finn koz avek Lavierz Marie, li finn koz avek Moiz, avek Izai, avek tou bann gran personaz de Labib, li finn koz ar zot, li finn revel zot, li finn revel limem ar zot. Eski azordi Bondie ankor pe koz ar nou? Eski nou ankor pe tann lavwa Bondie koz ar nou azordi? Antoine ena enn ti lakaz. E depi lontan, Antoine ena anvi fer enn ti devlopman, grandi so lakaz enn tipe. Le gro problem, se ki lor terin ki li ete la, enn ti bout terin, kot li kapav fer so ameliorasion pou so lakaz, ena enn gro ros. E sa ros la, telman li gro ki si pou tir sa, pou bizin gagn bouldozer, e sa kapav kout apepre enn 50 a 60 000 roupi, zis pou tir sa ros la. E Antoine pena sa kas la. Me so rev, se agrandi so lakaz pou li ek so bann zanfan, so bann ti zanfan kapav reste. Enn swar li pe dormi, li tann enn lavwa dir li, "Antoine, leve, al pous sa ros la." Alor, li dir koumsa, be sa, kikfwa, so limazinasion, li kontign dormi. 15 minit pli tar, li tann mem lavwa dir li, "Antoine, leve, al pous sa ros la." Alor, li koumans poz enn kestion, kisannla ki pe koz ar li? Me li pa fer nanye, epi enn trwaziem fwa, 15 minit pli tar, enn trwaziem fwa, lavwa la vinn enn tipe pli for e pli otoriter, "Antoine, sorti al pous sa ros la." A se moman la, Antoine realize, Bondie pe koz ar li. Parey kouma Bondie ti koz ek Samuel. Alor li leve, aswar la, li ale, li al pous ros, omilie lanwit. Pouse, pouse pandan 30 minit, fatige, pa trouv nanye finn arive, li retourne, li rantre, li real dormi. Landime, mem zafer. Epi sa roule koumsa pandan omwin enn mwa. E apre enn mwa, li tann enn lot lavwa, pa sa mem lavwa, me enn lot lavwa dir li koumsa, "Antoine, to pa trouve to bet? Sak fwa to tann dir, 'Ale, ale, al pous sa ros la,' se vre, Bondie ki pe dir twa ale. Me Bondie pe fer boufon ar twa. Bondie pe badinn ar twa. Gete, tou sa letan to finn pouse pandan enn mwa la, al gete sipa ros la inn bouze, ros la inn bouze ditou. Mem pa enn ti santiem de milimet." Se vre, Antoine, li leve, li ale, li al get otour ros, li fer letour, ros la ankor an plas, parey kouma li ti ete. Finalman, Antoine, letan li tann Bondie dir li koumsa, "Antoine, leve al pous ros." Li dir, "Non, Segner, atann, atann, atann. To finn zour ar mwa pandan sa letan la. Pandan enn mwa, mo finn ale, mo finn al pous ros. Me ros la pa finn bouz ditou, pa mem enn santiem de milimet. La, to finn fer mwa perdi mo letan, perdi mo somey, perdi mo lenerzi. Kifer to fer sa ek mwa?" Alor Bondie dir, "Antoine, kisannla dir twa koumsa to'nn perdi to letan? Eski to finn get twa, to finn obzerv twa enn tipe resaman dan laglas, to finn gete ki manier to lebra finn grosi, to bann misk finn gonfle? To remark to lestoma, ki manier to marse kouma Herkil la? To remarke ki letan to marse, to nepli esoufle, to lenerzi enn tipe pli diferan. Lematin to leve, to plin dantrin. Kisannla dir twa koumsa to finn perdi to letan? Anfet, bliye sa. Me Antoine, ki mo'nn dir twa al fer?" Li dir, "Mwa, ale al pous ros." "Ebe zisteman, Antoine, se exakteman sa ki mo finn dir twa al pouse. Me twa, sak fwa to finn sorti, to finn oule al bouz ros la, to finn al rod fer travay ki mwa mo bizin fer, to finn al rod fer li dan mo plas, mwa mo'nn dir twa al pouse. Al pouse, les bouze pou mwa, pouse pou twa, bouze pou mwa. Donk, ekout exakteman seki mo pe demann twa fer. Parski si to pou al pran mo plas pou al fer seki mwa mo bizin fer, me ki mo bizin fer, mwa, Antoine? Twa, to rol, se pouse. Mwa, mo diob, se bouze. Alor, lakestion ki nou poz nou, eski Bondie ankor kominik avek nou, ankor koz ar nou azordi pou dir nou bann zafer ki nou bizin fer? Souvan, kan nou ekout bann temwagnaz, petet dan enn rasanbleman renouvo karismatik, oubien si, koumadir, nou pe swiv enn program lor bann legliz evanzelik, bann legliz pantkotis, letan bann dimoun vinn donn zot temwagnaz ki bann mervey ki Bondie finn fer dan zot lavi, e ou pou tann zot dir tre, tre fasilman e tre sinpleman, hein, mo tann Bondie dir mwa, Bondie dir mwa tel zafer, Bondie koz ar mwa, dir mwa fer tel zafer, e letan mo tann Bondie dir sa, mo'nn fer sa. Alor, lakestion ki nou poz nou, me eski sa bann dimoun la, zot ena enn kontak direk avek Bondie? Eski zot ena enn lalinn direk? Eski Bondie avoy zot enn Twitter, enn WhatsApp, oubien enn email, oubien enn Messenger, pou zot kapav dir koumsa, Bondie dir mwa tel zafer, tel zafer? Oubien, eski ena enn kominikasion telepatik ant zot ek Bondie, si bien ki zot tann enn parol dan zot zorey, epi Bondie pe dir zot, ale al fer tel zafer, tel zafer, epi zot fer? Eski se koumsa ki sa pase azordi? Alor, sa se kestion ki nou poz nou. Me, seki sir, seki sir, se ki Bondie ankor koz ar nou azordi, azordi mem, kikfwa, parmi zot, ena Bondie pe koz ar zot. Alor, anou get enn tipe ki manier li fer sa. E ki manier nou kapav vremem, dizon, dan enn sans, asir nou ki se Bondie ki pe koz ar nou e se pa personn dot, hein? Parski si Bondie kapav koz ar nou, mazinn bien ki lemalin osi koz ar nou. Lemalin osi, li kapav fer nou fer bann zafer ki nou krwar ki se Bondie ki pe dir nou fer, alor ki se li, avek so plan makiavelik, ki anvi ki nou fer li. Alor, ti ena enn boug ki enn swar, apre ki li finn al partisip dan enn lasanble kot li finn ekout lepaster rakont enn tipe ki manier Bondie ankor kominik avek so pep, Bondie ankor koz avek nou. Ver 10 er diswar, li pe pran so loto pou li rant kot li. Etan li pe kondwir, koumadir, ena enn lide ki vinn dir li, ki rant dan li, enn lide, e koumsa, aret sipermarse, pran enn galon dile. Li dir koumsa, be, mo pa pou aret sipermarse, mo pa bizin dile lakaz, kifer mo bizin arete? Kontinie, kelke minit pli tar, lide la revini, aret sipermarse, pran enn galon dile. Li kone ki kelke minit pou ena enn sipermarse ki pou la, e sa sipermarse la, normalman, li ouver ziska 1 er, 2 er dimatin. Anfin, letan li ariv pre avek sipermarse la, koumadir, sa lide la vinn ankor pli for, to bizin arete, al pran enn galon dile. La, li dir koumsa, be, nanye a perd, li dir trwa fwa sa lide la vini dan so latet, kikfwa ena enn rezon. Li dir, li arete, li pran enn galon dile, de tout fason, dile la, li kapav garde, va servi. Li kontinie, koumadir, enn lide dir li koumsa, tourne, pa pas sa sime la, pas lot sime. Li, koumadir, li mem, li koumans riye, li dir, mo bizin fer sa sime la, ki sa lide ki pe dir mwa mo bizin sanz direksion. Li kontinie ale mem. Lide la vinn pli for ankor. Sanz direksion, pas par sa lot sime la. E touzour parey, trwaziem fwa, lide la vinn ankor pli for, e li dir, nanye a perd, parski de tout fason, sa sime la, li pou enpe pli long, li pou enn ti detour, me les li pase. Alor, li pase, li ale. Letan li pran sa sime la, li ale, apre enn 500 met koumsa, enn lide vinn dan so latet, li trouv enn lalimier, li trouv enn lakaz, e sa lide, li arete, al pran sa dile la, al kit ek sa bann dimoun ki ladan la. Savedir, sa koumsa li pe vinn fou. Li pa pe panse ki se Bondie ki pe koz ar li. Li pe kalkile se bann lide ki ena dan so latet. Lide la revinn pli for ankor, mem zafer trwa fwa, lor trwaziem fwa, ankor pli for. Finalman, li dir koumsa, nanye a perd. Lerla li koumans realize, li dir koumsa, sa, mo bizin al pran dile, mo sanse, mintnan ariv sa lakaz la, savedir se mwa Bondie pe koz ar mwa la. Lerla li koumans realize, li dir koumsa, me Segner, koumans priye, Segner. Bann dimoun la pe dormi la, ena problem la. Lide la vinn pli for, ale al kit sa dile la. Li ale, li aret so loto, finalman. Tap laport, me tap laport, li tann enn boug pe grogn, "Kisannla sa?" Be, li finn kalkile. Sa bann dimoun la, li al deranz zot. Li pe ale, li pe pran so sime pou li ale, li trouv laport ouver, e li trouv enn boug sorti, e boug la vremem, koumadir, enn zafer ki pe fatig li, li panse boug la ankoler. Li dir koumsa, "Mo vini zis pou donn ou sa galon dile la." Apre li ale, kouma boug la trap sa dile la, li galoupe, li kriye so fam, "Monika, Monika!" Epi Monika vini, li donn so fam, ala zot toulede koumans plore. Boug la dir, "Be, ki finn arive?" E koumsa, zordi enn bel problem finn arive. Zordi mo al perdi mo plas travay. Nou finn gagn papie ki nou bizin kit sa lakaz la parski nou pa finn pey lokasion pandan sertin tan. Me le pli grav, e nou ena enn ti bebe, pandan enn zourne li finn plore parski nou pa finn gagn nanye pou donn li, li pena mem kas pou aste dile. Alor, mo fam ek mwa, nou finn koumans priye, priye Bondie, dir koumsa, "Bondie, avoy nou enn anz, ed nou." Epi madam, epi Monika tourn, li dir la, "Eski ou enn anz?" E boug la finn touse. Li ouver so portmone, tou kas ki li ti ena, li donn sa fami la, e li ale. Alor, lagran kestion ki nou poz nou, eski Bondie ankor koz ar nou azordi? Mo repons se wi. Petet li pa koz ar nou 24 er lor 24 parey kouma nou pe koz avek nou bann kamarad lor Twitter, lor Facebook, lor WhatsApp, me li koz ar nou. Petet li pa koz ar nou parey kouma li finn koz avek Abraam, Moiz, Izai, Mari, Samuel, et cetera, tou sa bann gran personaz de Labib la, me Bondie, li koz ar nou. E anou get enn kou seki le Catéchisme de l'Église catholique dir nou, o paragraf 142, 143. Par sa révélation provenant de l'immensité de sa charité, Dieu qui est invisible s'adresse aux hommes comme à ses amis et converse avec eux pour les inviter à entrer en communion avec lui et les recevoir en cette communion. La réponse adéquate à cette invitation est la foi. Par la foi, l'homme soumet complètement son intelligence et sa volonté à Dieu. De tout son être, l'homme donne son assentiment à Dieu révélateur. L'Écriture appelle obéissance de la foi cette réponse de l'homme au Dieu qui révèle. E sa, Sin Pol, li fer, kan li koz obeisans de la foi. Donk, Bondie koz ar nou, parski Bondie, Dieu est amour, Dieu li bizin kominike, lamour se kominikasion. Bondie, li koz ar nou, li kominik ar nou, e nou repons, se enn repons de foi, se l'obéissance de la foi. E seki inportan, se ki, kan koumadir Bondie pe koz ar nou, nou repons de la foi, par la foi ki nou fer. Nou soumet konpletman nou lintelizans e nou volonte. La, nou pa pou rant dan tou sort kalite lanaliz. Le moman ki, koumadir, nou koumans rant dan bann lanaliz, nou koumans servi nou lintelizans, la, se nou donn lokazion o dout pou rantre. Me Bondie ena so manier pou li kominik avek nou. Nou gagn enn text dan le Nouveau Testament, dans les Actes des Apôtres, au chapitre 8, verset 26 à 38. E se listwar de Philippe. Philippe ki pe mars marse, epi enn anz dir li koumsa, "Al lor sa larout ki desann de Zerizalem a Gaza." Les mo lir sa bout la. L'ange du Seigneur adressa la parole à Philippe en disant, "Mets-toi en marche en direction du sud, prends la route qui descend de Jérusalem à Gaza, elle est déserte." Et Philippe se mit en marche. Donc, l'ange appelait, obéissance de la foi, Philippe se met en marche. Or, un Éthiopien, un eunuque, haut fonctionnaire de Candace, la reine d'Éthiopie, et administrateur de tous ses trésors, était venu à Jérusalem pour adorer. Il en revenait assis sur son char et lisait le prophète Isaïe. E la, vwala seki pou nou, mo krwar nou bien port atansion au verset 29. L'Esprit dit à Philippe, "Approche-toi et rejoins ce char." Philippe se mit à courir et il entendit l'homme qui lisait le prophète Isaïe. Alors il lui demanda, "Comprends-tu ce que tu lis?" L'autre lui répondit, "Et comment le pourrais-je s'il n'y a personne pour me guider?" Il invita donc Philippe à monter et à s'asseoir à côté de lui. Alor, ki inportan, se ki nou trouv Filip, epi lanz dir li koumsa, "Ale, al met twa lor larout ki pe desann de Zerizalem a Gaza." Epi, enn sar pe arive, Lespri Sin dir Filip, "Ale, al zwenn sa sar la." E la, nou konn listwar la, kouma li devlope, Filip galope, rant dan sar, boug la pe lir leliv Izai, le serviteur souffrant, Filip demann, "Eski to konpran seki to pe lir?" Li dir koumsa, "Mo pa konpran, parski pena personn ki kapav explik mwa sa." E la, Filip ekler li, si bien ki alafin, li batize. Alor, ena, kan kouma dir, nou dir koumsa, eski Bondie pe koz ar nou? Mwa, mo panse, kan li dir o verse 29, Lespri Sin koz avek Filip. Mwa, mo panse ki, kouma dir, Filip pe mars, marse, epi li gagn lide dir li koumsa, "Les mwa al ver sa larout Zerizalem, Gaza la." Lezak Dezapot dir koumsa, "Larout la, li dezer." Alor, nou poz lakestion, "Me kifer Filip bizin bouze?" Sirman, ena enn lide, enn lide ki pe pous li, ki vinn dan li, dir koumsa, "Les mwa al laba." E li ale. E la, sa lide la, ki ena, pous li ankor plis, dir li koumsa, "Ale, al zwenn sa saryo ki pe vini la." E li ale. E letan li ale, bon, listwar la kontinie, nou kone kouma li fini. Me seki inportan, nou, eski Bondie koz ar nou? Wi, Bondie koz ar nou. E parfwa li koz ar nou, kouma dir, li met enn lide dan nou latet. Li met enn lide dan nou latet, e nou bizin ekout sa lide la. E kan nou met an pratik, kan kouma dir nou met an mars, kan nou pous, nou reponn dan lafwa a sa lide ki dan nou latet la, be, tre souvan, li debous lor enn mirak ki parfwa nou pa ti atann. Ena enn lot istwar ki Jeff Cavins, enn ansien katolik, ki konverti, vinn enn paster evanzelik pandan dezane, omwin 20 an. Epi lerla, li retourn dan legliz katolik e li rakont ki manier enn swar, li avek so fami li, pe asize, pe ekout, pe atann linformasion. E enn lide vinn dan so latet, li dir koumsa, "Mo bizin ale, mo al priye." Me li panse se enn lide, li dir, "Non, kikfwa se sa, kikfwa li negliz enn tipe so lavi de priyer, me li ava fer sa apre." Li asize, li atann linformasion. Me lide la revinn pli for. Ale, al priye. Sa kout la li dir koumsa, non, apre linformasion. Me lide la vinn ankor pli for. Ale, al priye. Alor, li dir ek so fam, to kone, kouma dir enn zafer pe pous mwa, pe dir mwa ki mo bizin al priye. Alor, so fam dir, me Jeff, si kouma dir to santi vremem, kouma dir enn bezwin pou ale, be ale, hein, legliz pa lwin, sis, sink, 10 minit. Ale, apre to retourne. Alor, li ale, efektivman. Ale, li pran so loto, 5 minit de so lakaz, li al legliz, dir koumsa, be, li pas devan tabernak, li fer enn ti adorasion, epi li vini. E letan li ariv dan lakour legliz, li trouv ena zis, kouma dir, de loto dan lakour legliz. Ver 8 er diswar, koumsa. Ena de loto dan lakour legliz. Ladan enn loto la apartenir o diak de laparwas, epi ena enn zennom, apepre enn trantenn dane, ki pe koz avek le diak. E letan li aprose, li tann diak la dir koumsa, be, vwala, se limem sa, Jeff Cavins. Alor, diak la apel Jeff, dir koumsa, mo pe koz ek sa garson la. Garson la, li finn kit legliz pandan enn sertin tan, e la, li santi ki li bizin retourne. Alor, li finn vinn get mwa pou demande si kouma dir ena bann soz, si ena bann dokiman li kapav lir, si ena kiksoz li kapav fer pou li kapav reaprann konn so lafwa. E diak la dir, be, zisteman, mo pe dir li koumsa ki dan nou parwas, ena enn ansien paster ki finn mintnan konverti, li finn vinn katolik, e li finn ekrir bann liv ki rakont so seminnman, ki rakont enn tipe tou so bann konversion, e petet ki to bizin zwenn li, koz ar li. E zis kouma mo pe dir sa la, la to arive. Alor, Jeff pas enn bon moman avek le zennom, e le zennom finn reisi gagn repons ki li ti pe rode. Donk, vwala. Kouma dir, ena enn lide, enn intwision ki dir koumsa, ale, al tel plas, al fer tel zafer. E parfwa, bon, li kapav enn lide koumsa, ki vinn enn rezilta, enn tipe, enn rezilta ase pwisan. Sa listwar de Jeff, sa listwar ki nou ekoute avan la, ena bann lide koumsa. Kapav sa finn ariv nou personelman, me li kapav osi bann sinp ti zafer. Kapav, enn zour nou pe asize, Bondie dir koumsa, eh, ale, al koz ek to mama inpe. Ale, al koz ek to mama inpe. Telefonn to mama. Kouma dir nou santi, kouma dir, nou leve gramatin, nou santi kouma dir enn zafer ki la, pe dir nou koumsa, pran to telefonn, telefonn to mama. Pran to telefonn, telefonn to mama. Ale, al telefonn to mama. E nou konn bien ki ant nou ek mama la, tansion, ena tansion, kiksoz napa bien. Alor petet ki Bondie pe dir koumsa, finn ler pou to rekonsilie. E zisteman, letan nou pran telefonn, nou telefonn mama, kapav enn zafer ki arive, bonnfam kapav dir koumsa, eta depi lontan, mo ti kone to pou, mo ti santi to pou telefonn mwa azordi, e mo ti pe atann to kout telefonn. E la, li koumans rakont enn bann zafer ki petet nou pa ti atann sa pou arive. Bon, boukou bann ti zafer koumsa. Donk, nou port atansion. Me seki interesan avek listwar de Filip, se ki se vre, nou, Bondie koz ar nou, me si kouma dir nou anvi Bondie koz ar nou, kouma nou gagn sa, kouma dir, sa lintwision la, kouma sa lide la vinn dan nou? Anou fer silans an nou. Nou fer silans an nou, epi nou gete vremem la, nou demann Lesegner ki ena, ekler nou. Eski se vremem enn mesaz ki pe vinn de li sa, oubien se enn mesaz ki pe vinn de mo latet, oubien se enn mesaz ki pe vinn di malin. Me si nou fer silans an nou, parey kouma sa sante la dir, mo pou vinn ver twa dan silans to leker. Mo to lasirans, pa bizin per, hein. Fer silans an nou pou ki Bondie kapav rant dan sa silans nou leker la, e li revel nou so dezir pou linstan, pou lemoman, hein. Li revel nou seki li anvi dir nou. So dezir dintimite avek nou, li revel nou lemesaz ki ena pou dir nou. Bon, si, kouma dir, se bann zafer ki ariv nou souvan, li inportan osi ki lerla nou gete enn tipe ki manier dan Labib, ena bann personaz ki finn reponn, ki finn reazir. Donk, nou medit lor laparol. Epi, trwaziem soz ki inportan, parey kouma lenik finn fer, li dir ek Filip koumsa, be, mo pa pou konpran nanye si mo pena personn pou ekout mwa, pou explik mwa. Alor, se la kot li inportan osi, si, kouma dir, nou kapav ena enn dimoun ki nou kapav apel enn direkter spiritiel oubien enn direkter spiritiel. Mo kone ki ena boukou bann laik ki finn forme a sa, forme a lekout, pou ekout, pou donn bann direksion spiritiel. Petet li bon si, kouma dir, nou kapav partaz sa avek kikenn, enn pret, enn relizie, enn laik ki forme a sa, pou ed nou diserne, vwar kler, be kot Bondie pe apel nou. Alor, pa bizin ki nou atann ki lesiel ouver, enn gran tapaz, loraz, zekler, oubien enn gran divan, oubien tranblemandeter, pou nou kapav tann lavwa Bondie, pou kouma dir nou trouve ki Bondie pe manifeste li ar nou, pou dir enn parol. Non. Bondie koz ar nou dan silans nou leker. E se vre ki parfwa, nou volonte oubien nou lintelizans pou esey rant ladan. E nou ena enn repons de fwa a done a sa lapel ki Bondie donn nou la. Se pou sa ki li inportan ki non selman nou rant dan silans nou leker pou nou ekout seki Bondie ena pou dir nou, nou bizin osi pran le text de Lekritir, nou bizin osi imers nou dan parol Bondie pou konpran seki li pe dir nou, e sirtou nou rod led, nou rod lakonpagnman, kelkenn ki kapav ed nou pou diserne si se nou lespri, si se lespri du malin, oubien si se lespri de Die mem ki pe anvi nou fer kelke soz, e lerla nou azir an konsekans. Alor, demin, nou ava met nou a lekout de lapel de Die pou nou mars dan so lamour. Ki Bondie beni zot, ki Bondie pran zot dan so lebra, ki li beni zot dan zot zanfan, dan zot fami, ki li ranforsi zot lamour, zot larmoni, zot relasion antre zot, e ki li donn zot lape. Amen. Hey! Ouver zorey, ekoute, Zezi pe apel twa, so lavwa pe rezone, Zezi pe invit twa, lor laport to leker, tann li pe tape, degaze, al ouver, les Zezi rantre. Hey! Hey, hey! Hey! Ouver to lizie, gete, Zezi pe apel twa, bann sign letan twa trouve, Zezi pe invit twa, so rwayom pe arive, lemond res avegle. So mesaz, laverite, twa napa ignore. Hey! Hey, hey! Kifer to pe trakase? Zezi pe apel twa, reponn li, pa ezite. Zezi pe invit twa, vinn donn li to fardo, li a donn twa repo. So parol liberasion, ouver to prizon. Hey! Hey, hey! Hey, kite konfor to bato, Zezi pe apel twa, sorti marse lor dilo. Zezi pe invit twa, napa per to koule, kontign avanse. Dimoman to doute, atrap so lame. Hey! Hey, hey! Hey, gete lor ki gran parkour, Zezi pe apel twa, pran dan so lalians lamour. Zezi pe invit twa, mizerikord ek pardon, li ofer kom don. So pasion, rezireksion, amenn gerizon. Hey! Hey, hey! Hey, letan ape galoupe, Zezi Pe apel twa, ouver enn fwa to lizie. Zezi pe invit twa, napa per, pou swiv li, donn li to lavi. Pa doute, fer konfians, lesiel to rekonpans.